Aqdawq cawq puq ma lawq, aqyuif aqnyir yawqha navluf lawr, iqnan gar baenae Soeqtaqgmq lawr, Tavciqler meuq lawr, Soeqtaqgmq gar jawrluf ma lawq. Aqnymr tiq sar sar nar aqcawq aqjeq jeq anr maqsiq ngar maernmr aqdzawq aqjeq jeq anr nga laer can te ma tiqpov. Aqkar ir ma, aqyuif nyir deuq aqjeq jeq anr maqsiq ngar. Lar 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 lar. Jeq jeq nga lo. Li kawr le nawr. မိုက်တယ် တကယ်ပဲ aqyuif nyir deuq-aq. အဲ့ ဘယ်လိုရောင်းလဲ မသိဘူးနော်။ အော် မိုက်တယ် yawjanr le. อันนี้ก็สวยนะ nawr, awq sar tov-aq ngae bae coq-eu ngae. Heu nar jeq nga aqyuif nyir deuq. အဲ့ ဘယ်လိုရောင်း မသိဘူးနော်။ Uni yar mir jawr-awr. အော် အရင်လာတယ်နော်။ Artiv ပဲနော်၊ tiv အစစ်ရှိပဲနော်။ OK, gar lar gar lar. นี่ก็สวยอ่ะ เอาจานนี้ไปหนึ่งอันก็ได้เนี่ย Heu ya haw jeq-anr aqyuif nyir deuq nar muiq-anr sawr. Aqyuif nyir deuq heu tiq hmq ghoe laer ma lawq. အဲ့ ဘယ်လောက်လဲ တစ်ပင်လေ။ အော် 140 နဲ့ ရောင်းလား 170 နော်။ အဲ့ တစ်ခု ယူမယ်။ ကျေးဇူးပါ ခင်ဗျာ။ Luf yawr lar daeq haw baq ma pyur nae nae miq naq. OK, teu cmq yar nae lawr nymr bi haw ma aqyuif nyir deuq. Aqyuif nyir deuq gar miqshi bi aqjeq jeq jav nga laer par haw ma-eu gar. Dzaq-eu jeq lawr aqjeq jeq jav nga-aer yawmyaq jav nga-eu gar daeq ni byawq sher nawr arnav jav maqsiq ngar dzaq-eu jeq lawr. Yawmyaq jeq jav nga aqyuif nyir deuq sher nawr. Haeq gawr jeq ya gawr jeq aqjeq jav myanr tiqpov haw ma. Jeq jav tiqpov. အိုး ဘာလဲ အမ။ အော် ဘယ်လိုရောင်းလဲ မသိဘူး။ 10 ဘတ် ငါးလုံး။ အော် ငါ 20 ဖိုးလောက်။ ကျွန်တော် တစ်လုံး အရင် စားဦးမယ်နော်၊ ခဏ ကိုးလုံး မယ်။ အိုး အင်းနော် ရတယ် နည်းနည်း မှုတ်လိုက်မယ်နော်။ ဆီ နည်းနည်း များတော့။ Aqkhawr gaq-aer yawkuir-aer lanr puq-aer. ပူတယ်။ ခဏ အမနော်။ အဲ့ ထည့်လိုက် ခဏမှ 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 သွားစားမယ်။ ပူတော့ ပူတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကောင်းလား ရတာ မတော်ဘဲ သူ့ဘာကို ဝါနော် စားရီပါ ညာ။ ပြည့်စုံ ရှိနေပြီ။ 10 ပဲ လုပ်ပေးလိုက်။ ဒီထဲပဲ စားမယ် ခဏ နည်းနည်း ပူလို့။ နောက်မှ သွားစား ပြန်မယ်။ 20 တန်။ Aqnyir deuq gar-eu aqjeq ลูกชิ้น nae lur-awq nga-aer tiqpov-eu dzaq ma lawq. อันนี้ขายจื้อหือ อันนี้ 40 นี่ 30 ค่ะ 30 เอา 30 อันนึงเนาะ อร่อยเนาะ ราดน้ำจิ้มเลย อันนี้ เอาหวานอีก แล้วก็อันนี้ใส่แทนอีกหนึ่ง อันนี้เป็นลูกชิ้นยืนกินนะเนี่ย เหมือนในฝั่งไทยอะ เนาะ กำนะ กำเข้าใจเงินเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะเนาะ เขาจิ้มด้วย กำนะ กำใจ รีวิว paq-a นี่อยู่ในชเวดากองเนาะ Soeqtaqgmq-anr jawrluf de. น้ำจิ้มอร่อย Yawkuir nya aqnyir deuq. Ngar maeqma heugar pyeuf-awr cawv-anr saeq nawr. Yawkuir nya de. Arhu baqnae mrmyawq deuq armyav jav maqsiq ngar-eu gar lavcan te lar-eu gar nyarmaf. Pirsur-awr gar haw ma lar-eu Soeqtaqgmq gar aqjeq jeq ya nga laer. Bae ya kaf nar muiq ngar-eu gawr sher nawr. Gar iq daef byawq sher nawr. Yawqjeq nar anqluf nga lawr aqnymr nar kof mur bya mawf nga lawr heuyamq lar-euq sher nawr. Soeqtaqgmq. Ur aqyuif nyir deuq-awr sher nawr. Jirjeq anq miq ngar dzawqdzawq lanlan heuyamq lar nar yawmyaq anq nga de. Nawmaf deugar Soeqtaqgmq-anr dawq deugar lar nar lawr. Ur arnav myaq miq ngar heugar jeq anq miq ngar tiqpov haw ma. Ur aqjeq anq ngar-eu. အဲ့ ဘာလို့။ အဲ့ ဘာလဲ အမ။ အဲ့ဟာ မာလာလား။ အဲ့မှာ ထိုင်စားလို့ရနော်။ တစ်ပွဲ လုပ်ပေးနော်။ Tiqkawv lor dzaq ma lo, nymr-aq jeq nga lor, တစ်ပွဲပဲ ယူလို့ တစ်ပွဲဆို တော်ပြီ။ ဘာကောင်းလဲ အဲ့လိုလည်း မစားဖူးဘူး။ မကုန်မို့ မကုန် တစ်ပွဲ အရင် စမ်းကြည့်မယ်။ OK ခဏမှ ငါ review ပေးမယ်။ အဲ့ ကောင်းတယ်ဆိုရင် တစ်ခါ သူများလည်း လာဝယ်မှာပေါ့။ ဟုတ်လား။ အဲ့ဆို ခဏ အဲ့မှာ ထိုင်စားလို့ရနော်။ လုပ်ပေးနော် ခဏ view သွားကြည့်မယ်။ Dawq view haw ma iq nyir deuq-aq. Or tsawrhaq myav dzawr de. โอ้ ตอนเย็นมันมีแบบนี้เนาะ laer jav-awq. Arnav muiq maqsiq sher. Hawgar daeq nae byawq sher nawr pirtsov. Dovle view ท่าขี้เหล็ก heugar dawr nae haw sher nawr uqcif byav arnav muiq nga laer nyir deuq. Soeqtaqgmq gar jav nga nymr lafkhoer aqciv anr nae parbi haw mar dzaw-a nyir deuq dawq. Dawq gar haw-aer mar lafkhoer. Nyir deuq lawr gar-aer Soeqtaqgmq gar byawq sher nawr. Hawgar larkeuv taq maqlar lawq siqnawv ya laer nga de gar siqnawv nawr maqdar nya nga de. Siqnawv gar laer nga gar nar, siqnawv laer arpoeq miqnaeq-anr lawr arbaeq lar laer. Kar nar mar nawr aer sawq nawr. Heugar tiqpov haw mar dzaw gar tiqpov haw mar-iq nyir deuq-awr lawq. Pyur nar nmr yawqha nuima kheur nae armyavni dawv nya jeq lawr guiqlanq dzanr nya nya lawr. Oeqsoer ur bae ya kaf arnav muiq nga-iq nyir deuq sher. Arlof arnav muiq nga sher nawr. Khoernar Tavciqler meuq-aer jav-eu Soeqtaqgmq pyeuf nga-iq nyir deuq de. Yawqha navluf-eu gar lar lar lawr yawqha-euq arnan aqgeu nan nga laer dawr nan khof nan laer aqgeu nan puq nga laer tov-aer guiqlanq dzanr lar ya nga lawr. Nymr tiqpov par can iqma bawr jir bar dzawqdzawr lar. Daeqnav-eu daeqnav nar la. Bawr jir bar ir mar-iq nyir deuq arlof-aer dzawqdzawq lanrlanr can-a lawq gar larkeuv nar lawq. Soeqtaqgmq gar nga lawr yawduir mar muiq lar par ghae mq nga laf caer lar paq-aer nga-iq nyir deuq sher. Uqyaer ni aqciv meuq meuq-aer par yaer nya iqnan lawr. Khoermirnae aqciv yawkawr mar-aer daeq nae yawkawr mar ya of nga lawr. Sawr nar pav-aer ya-anr maeqlof pyeuf-awq ma ဘယ်လိုရောင်းလဲ။ အော် အဲ့ဆိုရင် သုံးခု ပေးနော်။ သုံးခု 20 ဟာပဲ အကို တစ်ခုပဲ ယူမယ်။ ဒါပေမဲ့ 20 ပေးမယ်။ သွားရောင်းနော် သူများ သွားရောင်းနော်။ ကျေးဇူးပါဗျာ။ ဟုတ်။ Sawr keuv sawr keuv nyir deuq. ดอกมะลิ yawshawr nya de dawq kawr haw ma. Or aqyuif nyir deuq gar bae nae sher nawr. Meuq tiq meuq meuq lanmawr lawr nga Tavciqler meuq gar dawqpae lar jir nae daef ni byawq sher gar sher nawr. Arlof Tavciqler meuq arnav-aer muiq nga sher nawr aqyuif nyir deuq. Bae ya kaf arnav muiq nga aqyuif nyir deuq sher. Uqdzaq laer baw lawr mya dzawq uqsoe arnyaf ngaq nae lawr. Uqnyoer dzanr taq-aer tiqpov laf-ir mar heugar dzaq haw ma jirjeq nga laer uqsoe ngar maq tiqpov mqdzaq haw lawr uqsoe. Ngaq nae sanq lawr aqmyani maq nga laer ngar lawr aqmyani nymr aqjox jox ngar tiqpov dzaq haw mar dzaw ir mar tiqkov laer. Aqyuif nyir deuq sher nawr nawmaf dzaq-eu maqlaq lor lor. Baelov kawq laer naqmaeq taf caer. မြေအိုးမြီးရှည်၊ ကြက်ခြေထောက် မာလာ။ အော် အဲ့မှာတော့ ရွှေတိဂုံမှာတော့ လာပြီး အားပေးလို့ရတယ် မ။ လူအများပဲ ညတိုင်း ညတိုင်း လူပြည့်တာပဲလား။ လူအများပဲ၊ ရောင်းတဲ့လူ ချောလို့လား မဟုတ်ရင် အမတို့ လာကြည့်လို့ အညီမတို့ လာကြည့်တယ်။ အော် စားကောင်းလို့ ရောင်းတဲ့လူလည်း ချောလို့နော်။ ဟုတ်လား။ အဲ့ဆိုရင် နေ့တိုင်း နေ့တိုင်း လာရတော့မှာ။ Or aqyuif nyir deuq sher nawr. Uqbui bui laer nga sher nawr. Maqlaq nga maqlaq-eu mawr-awq dzar or lanrbawf mir. Lanrbawf mir-a dzaq haw de aqjox jox-aer nga laer de. เรามาชิมกันนะครับ Kaqyaq mir-a kaqdawq ya ngaeq mir-a gar dzawr kawv ni ghawqshar shar-aer mir-a. Or ya baw tov jeq nga jeq uir dav tae dawr sanr-a. Or yawkuir nya de. Maqlar meuq maqlar le maqlar dur daef mya ba tsanr-a nae maqnaeq dzaq laf buq-eu aqda lawr. Aerkhawf ni baw tov baw tov-aer daq nya buir-a jeq buir mq nga-eu. Khoerlanr-aq, gar arlanr mir-a. Or yawlanr nya de. Awr saqdeuf naqpar yawdawv nya nga. Aerkhawf ni ngar saqdeuf aqciv yawtav taq mir-a saqdeuf aqciv civ yawdawv nya. Or lof-aer aqlawq laer yawkuir jeq mae mq. Civ civ laer, aqyawfmaf mawr kha-aer naqpar dawv-iq. Tiqpov par dzaq sher laf. Laf nmr kuir-a paq uqshoe aqciv yawbyawq dur nya. Saqdeuf tav dzaq-eu tsawrhaq mir lawr aqkaq tsawrhaq ma. Tiqpov par dawr siq jir. Or taq mir-a laf yawkuir mir-a. Heugar dawv-anr dzaq jeq ngaq par dzaq ma jeq tsawr-a. Yawkuir mir-a nyir dawv-aer lar lawr dzaq ma lar. Yawdawv nya khawf ni. Gar, yawbuq daeq gar nae tiv bi dzaq. Dzaq hawsher nawr-aq. Aqlaf tiqpov nawr-ar tiv-aer daeq mawr-a. Bawtsof-anr dzaq de tavkanr dzaq laer nga laf. Bawtsof nae maqdzaq nar par geuf nya nga-eu maeqlar tav laer awq nga. Sher bae ya kaf nar mq nga laf loloq uqcif dzer lar nar khawf ni laer jav nga lawq. Paf-iq paf sanq lar. Nyiq pov ya baw mae. Yawqlanr jeq lanr aqlawq lawq. Lanr baw-aer teunav par baw-iq teunav par tser-iq. Yawkuir mya dzer lar-a. Tiqpov par dzaq-a ya iq nyir deuq-anr tov nar uq tiqpov dzaq par bi-a. Ya mae. Tiqpov baf-ir, or tuq tiqpov paeq gar arlawr lanr baw mya nar kuir mya. Uqghaq gar yar dzaq nmr taf-aer taqmya nar naq-aq khawf diq. Uqshoe laf heu ni yawkuir-a. Arnav kuir mq jeq. Heu mq kuir mya, kuir mya. Nmr ya lur tae-a. อันนี้มีไส้เนาะ มี เอาไส้อัน มีไส้ก็ได้ อันนี้สองอัน พี่ห้องก้อยอ่ะ กะฮับมา โอ้ ก็กำให้มันน้ำโล ไอ้ถุง 4-5 บาทที่ไหนก็โล ป้อเอาสามอันเลยแล้ว เอานี่แถมอัน เพราะก็เลยกินน้ำอ่ะ เอากันแล้ว เอากันแล้ว เขาเอาสามอันของป้อนะ ป้อเอาแล้ว เขากินหมดแล้ว กันน้ำ กับไข่เปิ้ลเนาะ ကြက်ခြေထောက် စားမကုန်ဘူးလေ မ၊ တစ်ခု စားနော် မ မကုန်။ မြည်းကြည့်လို့ ရလား၊ ကောင်းမကောင်း မသိဘူးလေ မပေးမြည်းကြည့်။ ခြေထောက် တစ်ထောက်တော့ မြည်းကြည့်ရမှာပေါ့။ ကောင်းမကောင်းလား သိအောင်။ ကောင်းမကောင်းလား မသိ။ အရမ်းကောင်းလား၊ စကားတောင် ပျောက်သွားလို့လေ။ ကြက်ခြေထောက် ကောင်းတယ်၊ အဲ့ဟာ ကောင်းတယ်၊ အဲ့ဟာ ယူပေးမ။ ကြက်ခြေထောက် ဝယ်ခဲ့တော့ မလေ။ ဟုတ်လား၊ ကောင်းတယ် သူဌေးမ၊ သူဌေးမနော်၊ သူဌေးမ ဟုတ်လား၊ ချောတယ် သူဌေးမ။ အဝေးကြီးလေ ကြည့်လေ၊ ကျွန်တော် သူက သူဌေးမပဲလို့။ မျက်နှာလေး လှတယ်ပဲ ချောလည်း ချောတယ်ဆိုတော့။ အဲလို ပြောတာ၊ ခြေထောက် တစ်ခုတော့ မြည်းကြည့်ရတော့မှာ။ တစ်ခုပဲ ယူစားကြည့်။ သူက ပြောလားလို့။ တစ်ခုဆို တော်ပြီ၊ တစ်ခုဆို တစ်ခု။ နှစ်ခု။ ခြေထောက်။ ကောင်းတယ် ကောင်းတယ်။ ထမင်း ဒီနေ့ မနက်က၊ တစ်ခေါက် ပြန်ခဲ့မှာ။ OK၊ ကောင်းတယ်၊ ဒီဆိုင် ဒီနားမှာတော့ ရွှေတိဂုံမှာ ရှိတာ။ Suqdaq goq-anr jav nga. ပြန်တော့မယ်၊ ပိုက်ဆံ မပေးတော့ဘူး။ စားလား စား။ ရေနှစ်ဘူးနဲ့ နော်။ ရေနှစ်ဘူးလား။ 60ပဲလား။ တစ်ပွဲ 50ပဲ။ ဟုတ်လား။ 100လားလို့ ထင်တာ။ များလည်း များရော မပေးဘူး။ လာ လာ လာ၊ မြေအိုးမြီးရှည်။ လာ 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 လာ၊ မြေအိုးမြီးရှည်။ လာ လာလို့ရနော် မနော်။ လာ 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 လာ။ ရွှေတိဂုံမှာ ရှိတာလေ။ Video heu hmq nar saqsaq-eu pyeuf mae maernmr, EP 1-aer siq de, nyaetaf EP 2 jav siq. Aqjeq jeq janr nga laer par can te laf de maernmr de, yawqghaq navluf de. Bye bye.